Bol wei mơ̆ng tơdrong tơtă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lang 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Sơnăm khul mơlôh đei lăng jơ̆ jơ năr pơtrơp. Lu sư ưh pă jơ̆ khul hơ'lơ̆p krao kiơ hei athei i a. Mă lei kư̆m tam mă tôm wơ̆ 'lŏ wă pơdrơ̆ng kơ chăl arih kơdih. 'Nâu jơ̆ sơnăm kơ dôm tơdrong tơplih kăl kơ đei bơtho tơ'bôh yak hơdai wă kơ lu sư wơ̆ 'lŏ băt kơnăl kơdih jơ̆ bu lăm Kră Yang păng arih chăl arih đei yua ăn kơ Kră Yang. Lăm năr tơpơh khul druh tơdăm mơlôh bơngai lui, lu bơ̆n hơdai pơma dơnuh gah tơdrong chă trong wă tơgŭm bơngai hơ'lơ̆p rai wơ̆ pran. Năr 'nâu, năr mă 12 khei 10, sơnăm 2025. Tơdrong tơtă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Gô đei lơ hloh. Kon drŏ-nglo inh sơnăm 'nâu hŏk lăm 1. Inh ưh kơ ngeh 'nao đĕch na kon inh đei hŏk tơpă bơih, jơ năr hlôi hrĕnh tĕnh. Yua kơ kon inh rơneh lăm khei 12, na lăng nhen thoi oei 'lơ̆p 'biơ̆ hăm lu bôl buăl hŏk hơdai. Mưh lăp hnam dơnŏ nhôn tơ'bơ̆p hăm bơngai buăl đơ̆ng teh đak 'nguaih, rim wơ̆t đei lu duch ma jet sơnăm, kon inh đei pơma minh nơ̆r juăt, dah kon oei tơ Mi lei kon 'nao 5 sơnăm đĕch. Mă lei, yua kơ oei tơ Việt Nam na kon đei 6 sơnăm bơih. Lei na inh đei jơ tơblang kơ lu buăl gah tơdrong phara lăm tơdrong jô̆ sơnăm. Yua kơ tơ Mi lei gơ̆p jô̆ lăm kơplah 'blŏk tơ'bưh kơ năr rơneh, na tơ Việt Nam kư̆ kơ sơnăm 'nao jơ̆ thim 1 sơnăm. Mă lei, tơdrong mă inh păng dôm lu bơngai buăl đei hơyă jơ̆ tơdrong tơ'bôh 'nă hal păng lăp đon đơ̆ng kon kơplah kơdih đei 'lŏ hloh kơ sơnăm. Nhen kơ thoi oei 'lơ̆p lei bu kư̆m hơpơi wă kơdih jah 'lŏ. Dah tơdrong arih gah akâu jăn đơ̆ng rim 'nu bơngai 'lŏ 'net kiơ̆ kơ khei sơnăm, lei chăl arih gah bơhngol đơ̆ng lu bơ̆n lei hơdăl kơ kư̆m kăl wơ̆ 'lŏ hloh. Gĭt kăl lăm năr tơpơh hăm dôm tơdrong kơnhăm pơma gah khul druh tơdăm mơlôh 'lơ̆p, lu bơ̆n hơpơi kơ lu hơ'lơ̆p gô wơ̆ pran lăm chăl arih đon lui đơ̆ng kơdih wă kơ jing dôm lu bơngai pơhrăm đei yua ăn kơ Kră Yang. 'Nâu kư̆m jơ̆ nơ̆r krao wơ̆n păng bơtho tơ'bôh đơ̆ng 'bok Pêtrôs. Yua kơ thoi noh, na dang ei iĕm lui kơ Yêsu Krist bơih, iĕm athei adrin pơm 'lơ̆ng, pơm tơpăt păng pơhrăm iŏk dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei. Dah iĕm pơhrăm iŏk bơih, iĕm gô đei tơdrong pơgơ̆t, đơ̆ng tơdrong pơgơ̆t iĕm gô đei jơhngơ̆m chơ̆n. Dah jơhngơ̆m iĕm chơ̆n tơpă, noh iĕm gơh pơm kiơ̆ dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei bơih. Dah iĕm pơm kiơ̆ dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei, iĕm gô đei đon 'mêm kơ bôl buăl bơngai lui. Đơ̆ng noh na iĕm jing 'mêm kơ đĭ đăng bơngai. Dah iĕm adrin pơm kiơ̆ dôm tơdrong noh tơpă, iĕm gô hlôh tơpă dôm tơdrong Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist. Noh iĕm jing bơngai yua kơ tơdrong jang Sư bơih. Mă lei, bu ưh kơ pơm kiơ̆ dôm tơdrong noh, bơngai noh sư thoi bơngai măt bơbul, ưh kơ 'bôh hơdah, păng sư thoi bơngai hiơt kơ 'Bok Kei-Dei dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Pêtrôs 2 chăl 1 trong 5 truh trong 9. Tơdrong wơ̆ 'lŏ đơ̆ng bơngai lui kơ Kră Yang ưh kơ gơh pơtŏ hăm tơdrong kơjung, phiơl trăp, dah sơnăm kiơ̆ Kră Yang. Mă jơ̆ dôm kơ jơhngơ̆m bơngai lui: đon lui, gơh găt gơh gei, iĕm dim, kĕ chơ̆n, jơhngơ̆m lui yom, 'nhŏng oh 'mêm dih băl, tơdrong 'mêm mơnat. Noh bơih jơ̆ plei dah đei yua đơ̆ng bơngai wơ̆ 'lŏ gah bơhngol păng kăl kơ gơh tơ'bôh rai rơđah hơđăl hloh lăm chăl arih. Pơm thoi yơ wă kơ wơ̆ 'lŏ lăm Kră Yang? 'Bok Pêtrôs bơtho athei adrin đĭ jơhngơ̆m, trong 5. Dôm nơ̆r noh pơma truh kơ tơdrong jang păng tơdrong pơrơ̆ng đơ̆ng rim bơngai, athei pơnam, athei adrin. Dôm lu bơngai bu pơm kiơ̆ tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei lui tơpă khan tơdrong dŏng pơklaih tơpă jơ̆ yua kơ tơdrong mơnat ăn đĕch yua kơ đon lui. Êphêsô chăl 2 trong 8. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang kư̆m jơ̆ đơ̆ng đon lui truh tơ đon lui. Yua kơ bơngai kiơ̆ Kră Yang jơ̆ bơngai arih yua kơ đon lui. Rôm chăl 1 trong 17. Mă lei gô glăi tơpă dah hlôh khan lui kơ Kră Yang, lei kư̆ ăn kơ Kră Yang bơ̆ jang, na kơdih ưh kơ kăl pơm kiơ. 'Bok D.A. Carson, minh 'nu bơngai pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, tơblang khan rup tơ'bôh hơđăl dêh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ trŏ jơ̆ kư̆ ăn Kră Yang bơ̆ jang, ưh kăl kơ hiơ̆k. Kư̆m ưh kơ trŏ Kră Yang đei bơ̆ jang gah Sư bơih, na dang ei kĕ jei dah ưh lăm tơpang ti inh. Mă lei jơ̆ yua kơ Kră Yang đei bơ̆ jang păng ăn tơdrong mơsêh mơyang kơ lu bơ̆n, akâu jăn bơ̆n kăl kơ adrin đĭ jơhngơ̆m. Păng noh kư̆m trŏ kơ dôm tơdrong kiơ mă 'bok Pêtrôs pơma hloi 'bơ̆t adrol kơ bơtho bơngai lui athei adrin đĭ jơhngơ̆m. Lăm trong 3 sư pơma: Yua kơ Sư Yang, Sư mơsêh tơpă, na Sư ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong gơh arih, gơh pơm 'lơ̆ng tơpăt thoi Sư. Noh yua kơ Sư krao, na bơ̆n băt kơ Sư. Bơ̆n 'bôh Sư mơsêh păng 'lơ̆ng tơpăt, na bơ̆n băt kơ kiơ̆ Sư. Kră Yang đei ăn kơ lu bơ̆n dôm tơdrong bơih, na lu bơ̆n đei tôm jơhngơ̆m pran wă yak kiơ̆ Kră Yang, wă bơ̆ jang. Tơdrong jang đơ̆ng chăl arih bơngai lui ưh kơ trŏ ưh kơ bơngơ̆t, hơlah, hơdrơ̆m minh 'bôt. Bơngai lui kơ Kră Yang adrin wă gô đei. Nơ̆r 'nâu đei hơlơ̆k pơh wơ̆t lăm trong 5 truh trong 7. Mă lei lăm đĭ kơ nơ̆r, nơ̆r 'nâu lăp đei 'bôh minh wơ̆t, đei dan 'bơ̆t anăp kơ dôm jơhngơ̆m bơngai lui, hăm nơ̆r kơnhăm pơm ăn kơ tơdrong kiơ 'noh trŏ kơ đei lơ hloh, hơyă hloh, pran kơtang hloh. Pơma dui kơđeh, 'bok Pêtrôs bơtho tơdrong wă kơ đei wơ̆ 'lŏ rai hloh jơ̆ athei lui gơnang kơ Kră Yang, adrin rai hloh wă kơ chăl arih bơngai lui rai wă wơ̆ 'lŏ. Hăm dôm lu bơngai 'lơ̆p, gĭt 'noh jơ̆ khul druh dăm mơlôh, inh tơchĕng nơ̆r bơtho tơ'bôh 'nâu rai gĭt kăl. Lăm jơhnơr kơmăy, bơngai 'lơ̆p gơh kơnhăm lăm dêh char ưh kơ đei tơpă lơ jơ hloi. Phŏ kư̆m prăt năr păng ưh kơ 'maih pơm kiơ nai. Mă lei athei 'blŏk khan tơdrong wơ̆ 'lŏ ưh kơ truh mă đĕch. Sư athei đei tơdrong pơnam, adrin đĭ jơhngơ̆m. Sư athei đei tơdrong bơtho, wă khan jơ̆ pơkăm pơm kiơ̆ dôm lu tơdrong hơgăt kăl wă kơ gơh đei kơnhăm trŏ lăp mă khan anih tăp dăr thoi yơ. Chih kơ thơ kơ bơngai kon gah bơhngol păng kư̆m jơ̆ minh 'nu bơngai 'lơ̆p, 'bok Pôl tơ'blŏk kơ Timôthê: Bơ̆n pơhrăm pơtơ̆p wă kơ jơhngơ̆m pran kư̆m kăl yua ră mơ̆n, mă lei ưh kơ dang tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơhrăm tơdrong 'Bok Kei-Dei kăl yua tơpă kơ bơ̆n. Bơ̆n pơhrăm tơdrong Sư, bơ̆n arih hiôk dang ei păng gô arih hiôk ling lang ning mônh. Timôthê 1 chăl 4, trong 7b truh 8. Tơdrong wơ̆ 'lŏ kăl kơ jơ năr ưh kơ đei trong hrĕch. Pơm kiơ̆ dôm tơdrong bơtho bơhngol bơih jơ̆ kiơ̆ trong trŏ kơ tơdrong wơ̆ pran. Lăm kơplah pơjing kăm trăi, mă khan hăm bơngai hăm hơdai blŭng a dah đei năm hơdai lơ wơ̆t, mă khan hăm khul mơlôh tơ groi kông dah anih glă, lu nhôn đei kơnhăm tơdrong gĭt kăl đơ̆ng tơdrong pơm tơƀôh hrĕp hrĕh 'măn jơ năr wă đŏk nơ̆r Kră Yang păng krao khan. Lu nhôn krao ƀai pơhrăm noh jơ̆ tơmam sa rim năr. Gô ưh kơ gơh wơ̆ 'lŏ lăm Kră Yang, na ưh kơ sa tơmam sa bơhngol rim năr. Minh tơdrong bơtho bơhngol nai kư̆m gĭt kăl dêh, hăm tơdrong wơ̆ pran đơ̆ng bơngai 'lơ̆p, noh bơih jơ̆ pơwih pơwăn. Bơngai 'lŏ ngăl đei lăng khul mơlôh jơ̆ bơngai hiôk đĕch, dah băt kơ kiơ na jang. Mă tơpă, khul mơlôh băt lơ hloh păng gơh bơ̆ jang lơ hloh kơ dôm tơdrong mă bơngai 'lŏ tơchĕng. Mă đĕch jơ̆ lu sư ti mă đei pơjao jơ păng kư̆m ưh ti mă đei lăng trŏ tơdrong gơh pơwih pơwăn đơ̆ng kơdih. Tơdrong tơpă jơ̆ khul 'lơ̆p ngăl wă tơƀôh akâu jăn kơdih đei gĭt. 'Maih pơm tơdrong pơm kơ bơngai nai lăng. Păng kơplah ưh kơ băt pơm kiơ, na lu sư gô pơm ưh kơ trŏ wă kơ bơngai 'lŏ đei lăng. Mă lei dah khul lui păng hnam dơnŏ gơh pơjing anih trŏ wă kơ lu sư gơh tơgŭm lăm tơdrong pơwih pơwăn păng sơng iŏk tơdrong hơdai noh kiơ̆ trong trŏ. Lei 'nâu kư̆m trŏ jơ̆ anih ăn kơ lu sư wơ̆ 'lŏ đon lui. Chă lăng ƀôh tơdrong mơnat ăn đĕch Kră Yang ăn, păng đei yua kơ tơdrong jang Kră Yang. Apinh Kră Yang tơgŭm lu hơ'lơ̆p tơƀơ̆p tơƀưh kơdih hăm Kră Yang, păng pơkă pơkăm arih kơ Kră Yang, lăng ƀôh kơdih wơ̆ 'lŏ rim năr. Apinh Kră Yang tơgŭm ăn pŭn hiôk kơ hnam dơnŏ, păng khul lui lăm tơdrong hơdai hăm lu hơ'lơ̆p, wă bơtho tơƀôh chông anhăk, păng pơjing ăn jơ năr kơ lu hơ'lơ̆p pơwih pơwăn. Yua kơ ưh kơ đei anih ayơ 'lơ̆ng hloh păng hơđăl hloh wă pơwih pơwăn kơ thoi anih khul lui păng hnam dơnŏ. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih 'mêm mơnat dŏng pơklaih lu hơ'lơ̆p, păng Ih wă yua lu hơ'lơ̆p kơ tơdrong ư-ang kơ Ih. Apinh Kră Yang tơgŭm hơ'lơ̆p băt kơnăl kơdih jơ̆ bu oei lăm Ih păng pơkă arih chăl arih đei kơnhăm, đei kiơ̆ tơdrong bơtho wă wơ̆ pran rim năr. Apinh Kră Yang yua khul lui Ih wă bơtho tơƀôh păng tơgŭm lu hơ'lơ̆p lăm trong yak năm arih đon lui, arih pơwih pơwăn. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Khul mơlôh 'lơ̆p ưh kơ sĭ jơ̆ khul lui tơ anăp đĕch. Lu hơ'lơ̆p kư̆m trŏ kơ jơ̆ minh pah lăm khul lui. Ưh kơ gơh đei khul lui pran dah achăng jơhnơr 'nâu. Dah khul lui buăl oei đei tơdrong jang kơ khul hơ'lơ̆p, athei pơtrơp yua tơdrong pŭn đơ̆ng Kră Yang wă pơjing kơ lu hơ'lơ̆p wơ̆ pran rai hloh. Dah khul lui buăl ưh ti mă đei bơngai bu hiơ̆k kơ khul hơ'lơ̆p, lei athei pơtơm bơ̆ jang hloi lăm tơdrong jang 'nâu. Yua kơ dah lu bơ̆n ưh kơ dui lu hơ'lơ̆p năm jê̆ Kră Yang, lei tơpă lu hơ'lơ̆p gô đei pơhlŭ kiơ̆ kơ teh đak. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.